Allin punchaw, yachachikuq Dolores, allin punchaw, yanasakuna. Allin punchaw, yachachikuq Dolores, allin punchaw, yanasakuna. Lección kanchis, aku mikuq, rimanakuq. ¿Imataq yanuykangi? Ancha mishkita mutkini. Aychatam yanuykani. ¿Qamchu yachangi allichayta? Manaraqmi yachanichu, munani yachakuyta. Wambra, yantata munani ninapaq, yakuwan yantata apamuy. Mayá, rishaq apamuq yakuwan yantata. Chayman yakunaqa, akuna mikuq. Yupaychayki, mamita. Yupaychayki, noqam shutini Sandra Nuri Saldaña Salinas. Yupaychayki, noqam shutini Angélica Milagro Ramírez Saldaña.